Keoshu Yimkhiung api achukhi. Mungsunü kini chakashe. Maksha jikhi program ludum ngade. Compound mazükhinü outside. Aju out. Api compound out ching. Miserable. Arbo, jalung jara arbo. Aro special song chak ar, chu sakam dala. Arbo. Inya arbo na kan tsiki ti shak soba. 58, 37 polling station, iso 25 villages in isa harbo, veteran bo, NDPP family bo, har long tumbu lachi, iso har, teamwork iti hoden na, abu iso. Julu majap to, ini kita, isa, Shamator Chessore Assembly Constituency. Yungsi bolong, yaga, sa, kerur, lagi mo, hati di sa ho, abi di kam, kam si kam jak si Etu pink laga under das, etu. Therefore, John, second GB, harbo, shimbe shimbu, harbo no, abu no, tsüba le, arki hoden na, tini, Shri S Keoshu, advisor, ati, Bike laga parking khan ase etu. Aru etu gari khan. Etu main junction ase etu. Pink ja laga aru etu. Central camp, DC laga office ja laga etu sob jaga ase etu.